ሰላመትና እንቀድም፣ ሐይሳም መተንስየትና ከፈት መይኩም ናይ ዮም እግል አሰበሕ ዱሉይ ለሀላ አክባር ዐድ ወካርጅ እግል እቀድም እግልኩም ቱ። ዲብ ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ አንበጣ ባዶብ ለተአፈርህ ዛህረት ጋብእ ክምሰል ሀላ፣ ዲብ መንጠቀትነ ትዘልም ለህሌት ዝላም ህዬ፣ እግል መትፋራይ አንበጣ ዝያደት ውጢት ወድየ ክምሰል ህሌት ውዛረት ሐርስ ዲብ ኤሬነ እተ ለነድአተ ልእከት ሐበረት። እድንያይት መነዘመት ነብረ ወሐርስ ዲብ እሊ ወክድ እሊ፣ በአሳስ ለአፍገረተ ሐብሬ መታብዐት አንበጣ ባዶብ ዲብ ቅብለት ወምፍጋር ጸሓይ ሶማል፣ ምፍጋር ጸሓይ ኢትዮጵያ ወመዐደይ በሐር ዲብ የመን ለትፈናታ ተጃርብ ለቡ ወደረጃት ለቡ ዕሽል ዐንበጣ ባዶብ ክምሰል ትረከበ ተአመረ። ጠቢዐት ሐረከት ሸፋገት ለቡ ዐንበጣ ባዶብ ወዲብ ዐድነ ትትርኤ ለህሌት ምን ቅሮራ አስክ ራስ ዱሜራ ላትትመደድ፣ ኩሉ ግንራሪብ በሐር ላትከምክም፣ ዝላም ዲበ ሕሳብ እንደ አቴት፣ ዲበ ገብአ ልግበእ ወክድ፣ ዲብ መትመዳድ ወዲብ መደት ሐጫር እንደ ፈራ ለመጽእ ወራር ዐንበጣ እግል ልሳድፍ ክምሰል ቀድር ላልእከት እብ ተውሳክ ተአፍህም። ዲብ ደንጎባ፣ ውዛረት ሐርስ፣ እዳረት አቃሊም፣ ቅዋት ድፋዕ ወሸዐብ ለቅድየት እብ ዋጅብ እግል ልታብዕዋ እንደ አትፋቀደት፣ ለገብአት ዛህረት ዐንበጣ ሐቆመ ሳደፈት ዲብ ባካቶም እግል ለሀለ መካትብ ሐርስ፣ እዳራት አውማ ቅዋት ድፋዕ እግል ለሐብሮ አትፋቀደት። ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እብ ፍንቲት ዲብ ምዴርያት ሽዕብ፣ ግንዳዕ ወባጼዕ ለአንበታ ወራታት ሐርስ ተመር ምነ ሐልፈያ ሰለስ ሰነት እበ ለገብአ ጅህድ ሕበር ለተአትናይት ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት ዲብ ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ መስኡል ውሕደት ሐምለ ወፈዋኪህ አሰይድ ዳንኤል ከሰተ ሸርሐ። ተፋሲሉ ምን መሐመድ እድሪስ መሐመድ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እብ ፍንቲት ዲብ ምዴርያት ሽዕብ፣ ግንዳዕ ወባጽዕ ለአንበታ ወራታት ሐርስ ተመር ምነ ሐልፈያ ሰለስ ሰነት እበ ገብአ ጅህድ ሕበር ለተአትናይት ፍገሪት ለክርን ሰኒ ሰበት ይህሌት እግል እቅሩ እግልኩም ሐይሳም መተንስየትና። ዕጨይ ተመር ምን ቀደም 4000 ሰነት ቀደም ተውሊደት ነብየላ ዒሳ እንደ አንበታ ክምሰል ሸትል አፍያት ልትአመር እንደ ሀላ ሐቆለ ሐበረ አሰይድ ዳንኤል፣ ምን 392 ምትር ምን ተሐት ጠፍሐት በሐር አስክ 1500 ምትር ምን ለዐል ጠፍሐት በሐር ሰኒ እግል ልፍሬ ምንመ ቀድር፣ ዲበ 1892 ምትር ምን ለዐል ጠፍሐት በሐርመ እግል ልትዐመር ክምሰል ቀድር እንደ ሐበረ እትለ ፈይሐ፣ ደማነት ማዩ ለተአከደት ድዋራት ዐድነ እግል ልትዐመር ክምሰል ቀድር አፍሀመ። ዲብ ዐድነ ሐርስ ተመር ቀደም እንዴ አባደረ ምንመ አንበተ፣ ዲበ አግቡይ አብቀሎት ወመራዐየት ለዐለ ፍሀም ሕዱድ ሰበት ዐለ፣ ክም ልትሐዜ ፍገሪት እግል ትትረከብ ምኑ ክምሰል ኢቀድረት ሐቆለ ሸርሐ፣ ምን ሰነት 2017 እንደ አንበታ ምን ወክድ ዲብ ወክድ እበ ሰብ መቅደረት ፈድል ለትሀየበ ተእሂል ወመሓደራት ላኪን ዲብ ግርግስም፣ መከረይ ጥያራት ባጼዕ፣ ቅዋይ ጀው ወዶገሊ እተይ ሰኒ እግል ልትረከብ ምኑ ክምሰል አንበተ አፍሀመ። ሐርስ ተመር እብ ኑዕየቱ ወብዝሔሁ እግል ልፍያሕ ዲብ ምዴርየት አፍዐበት፣ ፎሮ፣ ሽዕብ፣ ግንዳዕ ወባጼዕ እግል ሐረስቶት ዲብ ባካት ባጼዕ ለህለያ አርበዕ መአሰሳት ሕኩመት እብ ዓመት ሐድ 3000 ለትፈናተ ጅንስ ዕጨይ ተመር ክምሰል ትወዘዐ እንደ አብርሀ፣ ዲብ ሰነት ዲብ ሰነት 1017 ለተአሰሰ መርከዝ ሸትል ተመር ለትፈናታ ሸትል እንደ አዳላ ሐረስቶት፣ አፍራድ ወመአሰሳት ክምሰል ለሀይብ እንደ ሐበራ መዋጥኒን ለበክት እግል ልትነፍዖ ቡ ትፋና። ዲብ ምዴርየት ከረን ለሀላ ርዝቅ ዕጨይ እግል ልትሐፈዝ ለገብእ ሽቅል ዝያደት እግል ልደቀብ ክምሰል ለአስትህሉ፣ መክተብ በዐል ስልጠት መራቀበት ርዝቅ ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን ዲበ ምዴርየት አትፋቀደ። መስኡል ለመክተብ አሰይድ መሐመድ ጀዕፈር እግል ኤሬነ ዲበ ለሀበየ ሐብሬ፣ አርዛቅ ጠቢዐት እንደ ተሐፈዘ ድዋር ክምሰል በዲሩ እግል ለአቅብል መናፊዕ ክምሰል ቡ እንደ ሐበራ፣ ምን ሰነት 2019 ምስል ቅዋት ድፋዕ እንደ ተዓወነው ለሰርገለው ለልአደምዕ ሽቅል ለተአትናይት ፍገሪት ክምሰል ትረከበት ምኑ ሐበረ። ዲብ ዕጨይ ለአከርቦ ምስዳር ትርድት እግል ትትነሰእ ወቅቱ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ ህዬ፣ እብ መስኡልየት ለኢልሽዕሮ አንፋር ለወድዉ ባተኮት ዕጨይ እግል ልትከረዕ ዲበ ገብእ ለሀለ ጅህድ መሻረከት ወአፍሃም ናይ መጅተማዕ ምህም ክምሰልቱ ሐበረ። በዐል ስልጠት መራቀበት ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን ፈረዕ አቅሊም ዐንሰባ፣ ምስል ውሕዳት ቅዋት ድፋዕ፣ እዳራት ወዐበይ ዐድ እንደ ተዓወነ ምስዳር ሻፍገት እግል ልንሳእ ሰበት አንበታ ለከራብ ዕጨይ ክምሰል ናግሰት ለልትዘከር ቱ። እላ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ምን አስመራተ። ዲብ ማሊ፣ ዲብ ሕኩመት ርኢስ ባብክር ከይታ፣ እንቅላብ ዐስከሪ ክምሰል ገብአ ዔማታት አክባር ሸርሐያ። መነዘመት መጅልስ ቅራን፣ እብ ገበይ አሚን ዓማ ለእንቅላብ ሐቆ ለአሳቀት ርኢስ ከይታ ወምስሉ ዕላቀት ለቦም ሰብ መዝ ማሊ እብ ሸፋግ እግል ልጠለቆ ጠልበት። ለምስዳር ለአሳቀው እትሓድ አፍሪቅያ ወእትሓድ ኤውሮጳመ ሕድ ለአሸብህ ረአይ ቅዱማም ህለው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ተጀሜዕ እቅትሳድ አንፋር ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቅያ በሀለት ኤኮዋስ፣ ምስል ማሊ ለአልሓብር አግቡይ ጀው ወምድር እግል ልድበእ ክምሰልቱ ሐበረ። ለተጀሜዕ እተ ጅርቤ እንቅላብ ለወደው ጀሃት ወምስሎም ለተዓወነው መኔዕ እግል ልትቀረር ዲቦም ክምሰልቱ አተአመረ። ተጀሜዕ እቅትሳድ አንፋር ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቅያ፣ መሻክል ሲያሰት ማሊ እግል ለሃዲእ ወዲ ለጸንሐ ጅህድ ሲያሰት ክምሰል ኢተዐወተ ልትዘከር። ሰበብ እላ፣ እት ማሊ ክልቀት ለህሌት ኢመፋሀመት እብ ፍንቲት ሐቆ ሰነት 2012 ዲበ ዐድ ገብእ ለሀለ መታእታይ ካርጅ ክምሰልቱ፣ ለሓለት ምን ቅሩብ ለደሉ ጅሃት ሸርሖ። ዝያድ 500 አንፋር ናይላ ዲብ ምፍጋር ጸሓይ ዲሞቅራጥያይት ጅምሁርየት ኮንጎ ለልትሐረኮ ሐሽም መትቃውመት ዲበ ዴሽ ሕኩመት ክምሰል ሰለመው ወስልሖም ክምሰል ከረው ተአመረ። እብ አሳስ ሰብ ስልጠት ለዐድ ለሀበወ ሐብሬ፣ ለአንፋር ሐሽም መትቃውመት ዴሽ ሕኩመት ወድዩ ለሀለ ህጁማት ሰበት ደቀበ ዲቦም ዲብ ፍንጌ ውቁላም ቅያደቶም እበ ለትከለቀ ኢመፋህማት እግል ልሰልሞ ክምሰል ትቀሰበው ሐበረው። ለሐሽም እበ ወድዩ ጀራይም ኪደት ሕቁቅ ውላድ ሚን አደም፣ አረይ መኔዕ መነዘመት መጅልስ ቅራን ጋቢ ክምሰል ሀለ ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ ሜርሓይ ለሐሽም እግል ኖሱ ኦሮት ምና፣ እብ ፍዕል ጀራይም ላልትሐዘው ክምሰልቱ ልትሸራሕ። እሊ ተጠውራት እሊ ለእብ ዴሽ ሕፍዝ ሰላም መነዘመት መጅልስ ቅራን እንደ ትሰዳ፣ ሐምላት ዐስከርየት ወደ ለሀለ ዴሽ ሕኩመት ላልአትናይት ክምሰልቱ ምንመ ልትሸራሕ፣ ዲበ ዐድ ክእነ ለትመስል ዛሂረት እብ ትሉሉይ ክምሰል ትትረኤ ዲብ አከዶት አምን ለዐድ ላኪን ለባቱ ዶር ሑት ክምሰልቱ ለባካት ምን ቅሩብ ለደሉ መሐልሊን ለሐብሮ። ዲብ ዲሞቅራጥያይት ጅምሁርየት ኮንጎ ምን ሰነት 1998 ወሐር ሌጠ እብ ህጁማት ስልሓም ወዲብ ፍንጌሆም ለገብእ ደገሽ 3.3 ሚልዮን ነፈር ክምሰል ትቀተለው ተቃሪር መነዘመት መጅልስ ቅራን ለሐብር። ርኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ፣ ፍንጌ ዐዱ ወቻይና ክሉቅ ለሀለ ኢመፋህማት ትጃረት እግል ልስከብ ኢቱን ለዐለ ህድግ እተ ለኢተሐደደ ወቅት ክምሰል አትራየመዩ አተአመረ። ውቁላም ሰብ ስልጠት ህድግ አሜሪካ ወቻይና፣ እብ ሰበብ ፈዓልየት ናይላ ዲበ ለሐልፈት ሰነት ለትበጽሐት አወላይት መርሐለት እትፋቅየት ትጃረት እግል ልህደጎ ለትመጽእ ሰንበት ንኢሽ ዮም 22 ወርሕ 8 እንደ አምሐበረው፣ እግል ልህደጎ በርናምጅ ክምሰል ዐለ ልትሀደግ። ሕኩመት አሜሪካ ምና ምስል ቻይና ለትበጽሐት እትፋቅየት ትጃረት እግል ትፍገር ክምሰልቱ ልትሀየብ ለሀላ ተሐሊላት እበ ለከስስ ለትቀደመ ዲቡ ሰኣል፣ ርኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ እግል ወቅት ለተርፍ ሰኣል ክምሰልቱ ሕቡር ሀላ። እብሊ ህዬ ለክልኤ ለዱለት ዲብ ሕድ ዋድያቱ ለህለየ መኔዕ ትጃረት ወወሱክ ጀማርክ ተረብ እግል ልርፍዓሁ ለዐለት ሰእየት ዲበ ክልኤ ጋብአት ክምሰል ህሌት መሐልሊን ሓድረት ሓለት ሸርሖ። እዳረት ርኢስ ትራምፕ እግል ቻይና እብ ቅድየት ስርቅ ምልክየት ዐቅል፣ ሜዛኑ ለኢዐቅባ ወራታት ትጃረት ወብዕድ እንደ ሸኬታ ክልኤ ላዱለት ለጸንሐ እግለን እትፋቅያት ትጃረት እብ ሐዲስ እግል ልትጋናሕ ጨቅጥ እንደ ካልቃት፣ ናይ ዝያድ 360 ቢልዮን ዶላር ጀማርክ ተረብ ክምሰል ቀረረ ዲባ ዲብ ልትአመር፣ ቻይና እብ ጀሀታ ምስሉ ልገይስ ለቴለቱ ምስዳራት ክምሰል ነስአት ልትፈቀድ። እሊ እብ ክልኤ ለጀሀት ለትነስአ ምስዳራት ሐረከት ትጃረት ሌጠ እንደ ኢገብእ፣ ድወል ብዕዳትመ ምስል አሜሪካ ወቻይና ዕላቃት ድወል ተእሲር ዋዲ እተን ክምሰል ሀላ ልትሐበር። አክባር ዲብ እለ ተመ።